Bapa mama saudara dong, senang ini hari jumpa dalam acara Mari Kasagar Hati di channel YouTube YKB Bahasa Kupang. Sebelum kotong dengar renungan, mari kotong berdoa. Bapa di surga, kotong semua berterima kasih karena Bapa kasih kotong hidup dan sekarang kotong mau dengar renungan kebenaran. Kasih kotong Roh Kudus, kasih kotong hikmat dan pengertian supaya kotong mengerti bagaimana hidup dengan benar. Dalam Tuhan Yesus kotong berdoa. Amin. Saudara dong, renungan ini hari kotong ambil dari buku renungan Wasiat dan dia berjudul Gembira Karena Tuhan. Bacaan Habakuk pasal 3 ayat 17 sampai ayat 19. Nas yang jadi kotong pusat permenungan Habakuk pasal 3 ayat 19. Dia bunyi, "Allah Tuhanku itu kekuatanku." Saudara dong, hati senang kalau dapa apa yang kotong mau itu biasa. Tapi senang walau sonde dapa apa yang kotong mau, kira-kira bisa ko sonde? Ini pertanyaan sebenarnya su dijawab oleh Nabi Habakuk. Nabi Habakuk waktu dia hidup, dia alami hal yang susah mati pung. Dia hidup di masyarakat yang bobrok, son adil, dan di mana-mana orang bikin kejahatan. Orang yang susah kena tindas, dan kejahatan banyak mamati. Habakuk rasa prihatin dengan itu keadaan. Terus dia berdoa di Tuhan, kasih tahu kalau dia rasa prihatin. Dia bilang pi Tuhan kalau dia pengen semua orang bertobat dan hidup di jalan Tuhan. Habakuk ju kasih tahu kalau biar dia son dapa apa yang dia mau ju, dia akan tetap senang dalam Tuhan. Habakuk bikin pernyataan iman begini, "Tuhan Allah itu beta pung kekuatan." Itu di Habakuk pasal 3 ayat 19. Habakuk mau kasih tahu kalau Tuhan yang dia pung sumber kegembiraan. Kalau Tuhan ada deng dia, maka dia akan kuat untuk hidup, bergerak, dan gembira, biar masalah ada ponu-ponu. Memang, kalau hidup son seperti yang kotong mau, maka kotong bisa son suka jalani hidup. Tapi mari kotong belajar dari Habakuk untuk tetap punya kuat dalam hidup, karena Tuhan jadi kotong pung sumber kegembiraan. Saudara dong, ingat bae-bae untuk tetap gembira, karena apa yang kotong perlu sebenarnya selalu ada, yaitu kekuatan dari Tuhan untuk bisa hadapi tiap tantangan hidup. Refleksi bagi kotong semua, kalau Tuhan jadi kotong pung kekuatan, maka gembira akan selalu ada di kotong pung hidup. Mari kotong berdoa lagi. Bapa Surgawi, terima kasih banyak kotong su dengar kebenaran firman Tuhan. Kasih kotong iman seperti Habakuk dan percaya seperti Habakuk, supaya kotong selalu gembira dan jadikan Tuhan kotong pung sumber gembira. Amin. Demikian renungan untuk kotong ini hari. Jangan lupa like, subscribe, dan bagi ini video ke orang lain. Karena dengan begitu, kotong su ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil bersama YKB. Tuhan Yesus memberkati. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.